No. Ádde oaidnit. Muhto dat lea nu álki lohku. Geahčat ná. Álki, muhto na measta. Velbat vuostáalmmái. Vai mii dahká. Gallis dat leat dal. Guovttis leaba. Vai bohte ba dagu lista, de jo. De gal. Gosa nubbi manai? Dál lea soagi duohken, duolla oainnán. Helga, deiven just soagi. De manná dien vissui, hä? Viehká olggobeallái. Viehká olggobeallái. De. Godden vel diene. Gal nu maid dakkár thermal čalmmálasii. Dat máksá, mii 10 miljovnna go máksá. Mii mus 9 miljovnna mus ii gonto. Mu bursan. Ruhtabursan. Vuoi, diel vuohta han. Ja de ma ja. Korrekt. Dat gulai go mun bohten viega. Duollan. Lea leamus hávda. Álddu vai mii jápla hommat. Чё, забыл, кто тебе батон в будку закидывает? Vuohta vel okta ruoššalaš. Duollan ja. Billistii mus juolggi. Juo, mii lohke, juo. Málestit gal lei manná. Sarveberggu gal lei málestit gal lei juri manná. Ja ii oidno mihkkege. Geahča dan jápla, level 6 riehpa. Ja son dál nu olgun. Mii leat dan bara ámen suunnage. Doppe. Olmmoš doppe viesus. Ale olu guotte leaikka. Ale gearre jo. Illá manai ja. Ja de oaidnit Kárášjoga ruoššas, de oaidnit. Goainna hii bahangilen báhčet go. Dáppe lea juogalágan feasta. Die lei olmmoš. Ojá, jámii. Dol maid mii oba de gottiimet olbmo. Geahča die. Dol lei nu manna. Enne gal oažžut. Dálge. De mii joavssaimet. Ja dies lea lávka. Mii dál lávka ja gaskaváldet. Dáppe lea olmmoš. Njáhkat. Ja moai báhtan. Ka moai, die lei olmmoš. Mun gal sin báhčán. Manne moai báhtan, hä? Ja go mis manná hejot jo. De mis lea čoavddus dasa, Bodi Eftus, go makkár čađat mu váttisvuođa. Ja de. Sure dávas rassalas. Dieppe gullo olmmoš. Ii ma gal gullo mihkke. Ja šat dágo rohkká nu. Geami dieloin. Dat ii lihkas. Dieppe olmmoš. Dá mun dieđán gos dat lea dal olmmoš gii. Mun dovddan ahte dás lahka. Dat jáhkká mun lean dieppe. Muhto mii geahččat gávdnat barjeluođi. Máralasan lea fiinna luohti. Ale nie guhkkin. Ja kui. Deiven mun goit su. Oaidná dieloin jo dakkár. Oaidnit dál. Dá mun jápmán. Ja, buon dat luohti. Mii ahte lea sihke nohkan bávkkanasat mus easka. Sen nohkan dat bávkkanasat. Mus dás lea váinit. Ojá! Mun goddin go joba ovtta. Na ja, na, ma de gal, de gal manai buorit. De lei gal dat luohti buorre. Ovtta olbmo goddin. Juo, dan bávkkanasa dan gottii mu.